सेवा जोहार संगवारी, आमी इतरो नवा गाँव बाती जोहारनी हुनसे जो कि बालोंड में आए, तुमके दखाऊँसे। 5 सेकंड देखिए। रुपेश। सामने मामा के बले रहता है। ये साइड में कटा ले, किस में? इधर चेंज हो जाती है। है ना? हम अभी तक काम कर रहे हैं, आज हम तो कबल वहाँ पे। ना लाई ला, अबे भूख लागली। लाई देने वाले के पास आ जाइए। इतना लाई। कैमरा वाले ना का हुआ? ना लाई। ठीक है, लाई। आमचो घर जान रहे से ना। साल में घर। काय तो नहीं रहा से। काय ना। लाई, लाई, लाई। ये बात ज्यादा लाई। आना बे। सब आज कर दिया। कहाँ सब बैठ गई? दुकान, दुकान बंद है, बस घर में। इसमें बात कर रहे थे, मैं क्या बात कर रहा था? सही को पता। ए, जोहार हो। अला, अला, जोहार, जोहार। ए संगवारी, तो मचो वीडियो कसन लागली, कमेंट में जरूर सांगासे। और धूमधाम से मनालो, जो कि दखुक सकास कितरो भीड़ भड़ाका आसे। तो संगवारी, मचो वीडियो पसंद ही नहीं जाले, मचो वीडियो के लाइक शेयर करून देयासे, मचो बस्तरिया मनीष बाबू यूट्यूब चैनल है, सब्सक्राइब करून देयासे। फिर मिलवाँ अगली वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक काय बाय, टाटा।